Dangu riki mata bai eti nda bata patuamangu rangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Bande tadi ana pun Miri bande tamai. O Miri Ala Ama ma maningu la awangu ma jangga, ma bawa manggau la tamu Miri ma i Miri Karitu. Namu rukama Miri la tumalangu kana tu mbuha ma yaka la pati rongu na pulu piaka li panaungu. Putu uru lunda lima manua rukama piti welingu pakiri lundu hupu njapu. La tamuna Miri ma Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu. Na pulu na padihanda la nina yana welingu la mbuku wasiatu. Na pingina na takana na rehi patandangu. Yeremia kawudu 25 la mata 30 lupa la mata 38. Na pamanginjirunda nyaduya ka la mata 38 na ma wana: Hama tuna na hinga na maluhu welingu la lianguna, tuna numbu i Miri bana luhu pahukunya na panjaruna. Na maringuna na pabiara danguna hanggana i Miri na panjilunya ka na talayana ina ndedi ia marada tiala. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Yaka ta pangiaranya na luku bakulu ha patimbakuya wangu bendungan bakulu ndia na yaru naka na wai na mapabundu. Taka yaka na tamba-tambangu la padangu hi ndia parima anyaipa, adakangu na rehi lupangu bana binu liambaru lupa hina tanyanggaru hina palayaru halaya la barawawanya. Tuna numbu la liarangu etina i Miri. Yaka na patakangu li panaungu li panaungu, taka hi ndia pakawialanya, taka hi pangalatilangu ma aya la paluri akatu lupangu ma ba hama tuna na bendunganu ma tanyanggaruya. Angu mbuhanggu la tamu Miri Karitu. Hurat Yeremia la kawudu 25 yaya na hupu njapuna bana patakana bana manyuran na rehi patang di buatang hukuna di la panjaru Israel tang la panjaru awiangu. La ndalu tel kambulu wan Yeremia na papani pamaunya la ahu ua mamu ma lunjakunya na pangiana Miri na madiarangu mila eti na mabokulu panamu na luanya ka la pandiangu kuru rara mata pareruku ba ndia da ronguya na li paretana, ba ndia da tunya wilina na li panaunguna. Nduma danyaka na hukungu ma hilaya ka la bunda bana. Angu mbuhanggu la tamuna Miri Yehu Karitu. Na puluna Miri lalu iya na panamu na nyuta ka ambu ta njala panggunanya na liarangu etina Miri. Langataka ira tanguya na manggawangu luri na pawuananda i Miri, ka peku panjilungunda na wanda manu, mata kata pingu panggunanya na manggawangu lurinda la paluri mbuhana i Ala. Na rehi patandangu ya yaka na hupu njapu. Ya utu nanu ambu patonggu ruduha da etinda, matawa kata luri karanaku la li paretana i nu, kata ronguya yaka na panaungunda. Amin. Malin kata mbayangu. Ala hala manyaka Miri la pati rongu na pulu piaka li panaungu, ma karua na nga umatuangu na manu la eti la kana nding ma na makapipi karahamanu kama la dalu ma palaku na luri ma nunjaya na kawuku dang na bandura manu. La tamuna Miri ma Miri Yehu Karitu ma karaika. Amin. Angu mbuhanggu punala yana na padihanda la nina yana, ambu marombadu la pa like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda la nina yana la angu mbuhanda bunda baraka, tau na mapawai lai Miri dangu na marinjungu la patandaya Miri Yehu Karitu, ka natu nyuta bata mariangga pandulangu la dalu bata obaruya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda lai YKB. Matawa kana papurunda wai mangulungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.